Publius Vergilius Maro, 70 to 19 BC, was one of the most famous of Roman poets. His Aeneid, greatest of Latin epic poems, compares with Homer's Iliad and Odyssey, from which Virgil drew inspiration. Among his minor works are the Bucolics, or Pastoral Idylls, the Georgics, a poetical treatise on farming, and the Eclogues, dealing mostly with rural life. The Aeneid was undertaken at the urging of the Emperor Augustus, whose aim it was to stir national sentiment and kindle pride in the past achievements of the Roman race by referring to its mythological origin. It recounts the escape from burning Troy of Aeneas and the band of his Trojan followers, their long vicissitudes before coming to the shores of Latium, their struggles to make themselves masters of the location of Alba Longa, near the mouth of the Tiber. Our initial passage presents Virgil's opening lines, his invocation to the Muse, and his summary of the subject matter of his poem. Next, we have a passage from Book 2, in which Aeneas himself, at Queen Dido's Carthaginian court, gives a graphic account of the fall of his native city by reason of the trickery of guileful Ulysses. From Book 6 comes the Cumaean Sibyl's description of what lies ahead of Aeneas in his projected descent into Hades to visit the ghost of his father Anchises. This descent into the nether regions, incidentally, inspired Dante, some 13 centuries later, to write an account of his own descent into the Inferno, with no less a guide than Virgil himself, who had previous experience. Lastly comes a brief passage spoken by the ghost of Anchises, outlining to his son the future destiny of the Roman people who will be his descendants, their worldwide mission to rule and impose peace, to help subject populations and overcome the pride of oppressors. Arma virumque cano, Troiae qui primus ab oris Italiam fato profugus Lavinaque venit litora, multum ille et terris iactatus et alto vi superum, saevae memorem Iunonis ob iram. Multa quoque et bello passus, dum conderet urbem, inferretque deos Latio, genus unde Latinum, Albanique patres, atque altae moenia Romae. Musa, mihi causas memora, quo numine laeso, quidve dolens, regina deum tot volvere casus insignem pietate virum, tot adire labores impulerit. Tantaene animis caelestibus irae? Urbs antiqua fuit, Tyrii tenuere coloni, Carthago, Italiam contra Tiberinaque longe ostia, dives opum studiisque asperrima belli, quam Iuno fertur terris magis omnibus unam posthabita coluisse Samo. Hic illius arma, hic currus fuit. Hoc regnum dea gentibus esse, si qua fata sinant, iam tum tenditve fovetque. Progeniem sed enim Troiano a sanguine duci audierat, Tyrias olim quae verteret arces. Hinc populum late regem belloque superbum venturum excidio Libyae, sic volvere Parcas. Id metuens, veterisque memor Saturnia belli, prima quod ad Troiam pro caris gesserat Argis, necdum etiam causae irarum saevique dolores exciderant animo, manet alta mente repostum iudicium Paridis spretaeque iniuria formae, et genus invisum, et rapti Ganymedis honores, his accensa super, iactatos aequore toto Troas, reliquias Danaum atque immitis Achilli, arcebat longe Latio, multosque per annos errabant, acti fatis, maria omnia circum. Tantae molis erat Romanam condere gentem. Conticuere omnes intentique ora tenebant. Inde toro pater Aeneas sic orsus ab alto: Infandum, regina, iubes renovare dolorem, Troianas ut opes et lamentabile regnum eruerint Danai, quaeque ipse miserrima vīdī et quōrum pars magna fuī. Quis tālia fandō Myrmidonum Dolopumve aut dūrī mīles Ulixī temperet ā lacrimīs? Et iam nox ūmida caelō praecipitat, suādentque cadentia sīdera somnōs. Sed sī tantus amor cāsūs cognōscere nostrōs et breviter Troiae suprēmum audīre labōrem, quamquam animus meminisse horret lūctūque refūgit, incipiam. Frāctī bellō fātīsque repulsī, ductōrēs Danaum tot iam lābentibus annīs īnstar montis equum dīvīnā Palladis arte aedificant, sectāque intexunt abiete costās, vōtum prō reditū simulant, ea fāma vagātur. Hūc dēlēcta virum sortītī corpora fūrtim inclūdunt caecō laterī penitusque cavernās ingentīs uterumque armātō mīlite complent. Est in cōnspectū Tenedos, nōtissima fāmā īnsula, dīves opum Priamī dum rēgna manēbant. Nunc tantum sinus et statiō male fīda carīnīs. Hūc sē prōvectī dēsertō in lītore condunt. Nōs abiisse ratī et ventō petīsse Mycēnās. Ergō omnis longō solvit sē Teucria lūctū, panduntur portae, iuvat īre et Dōrica castra dēsertōsque vidēre locōs lītusque relictum. Hīc Dolopum manus, hīc saevus tendēbat Achillēs, classibus hīc locus, hīc aciē certāre solēbant. Pars stupet innūptae dōnum exitiāle Minervae et mōlem mīrantur equī, prīmusque Thymoetēs dūcī intrā mūrōs hortātur et arce locārī, sīve dolō seu iam Troiae sīc fāta ferēbant. At Capys, et quōrum melior sententia mentī, aut pelagō Danaum īnsidiās suspectaque dōna praecipitāre iubent, subiectīsque ūrere flammīs, aut terebrāre cavās uterī et temptāre latebrās. Scinditur incertum studia in contrāria vulgus. Prīmus ibi ante omnīs magnā comitante catervā Lāocoōn ārdēns summā dēcurrit ab arce et procul: Ō miserī, quae tanta īnsānia, cīvēs? Crēditis āvectōs hostīs, aut ūlla putātis dōna carēre dolīs Danaum? Sīc nōtus Ulixēs? Aut hōc inclūsī lignō occultantur Achīvī, aut haec in nostrōs fabricāta est māchina mūrōs, īnspectūra domōs ventūraque dēsuper urbī, aut aliquis latet error. Equō nē crēdite, Teucrī. Quidquid id est, timeō Danaōs et dōna ferentīs. Sīc fātus, validīs ingentem vīribus hastam in latus inque ferī curvam compāgibus alvum contorsit. Stetit illa tremēns, uterōque recussō īnsonuēre cavae gemitumque dedēre cavernae. Et sī fāta deum, sī mēns nōn laeva fuisset, impulerat ferrō Argolicās foedāre latebrās, Troiaque nunc stāret, Priamīque arx alta manērēs. Ecce manūs iuvenem intereā post terga revīnctum pāstōrēs magnō ad rēgem clāmōre trahēbant Dardanidae, quī sē ignōtum venientibus ultrō, hoc ipsum ut strueret Troiamque aperīret Achīvīs, obtulerat, fīdēns animī atque in utrumque parātus, seu versāre dolōs seu certae occumbere mortī. Undique vīsendī studiō Troiāna iuventūs circumfūsa ruit, certantque illūdere captō. Accipe nunc Danaum īnsidiās et crīmine ab ūnō disce omnīs. Namque ut cōnspectū in mediō turbātus inermis cōnstitit atque oculīs Phrygia agmina circumspexit, heu, quae nunc tellūs, inquit, quae mē aequora possunt accipere, aut quid iam miserō mihi dēnique restat, cui neque apud Danaōs usquam locus, et super ipsī Dardanidae īnfēnsī poenās cum sanguine poscunt? Quō gemitū conversī animī compressus et omnis impetus. Hortāmur fārī, quō sanguine crētus, quidve ferat, memoret, quae sit fīdūcia captō. Ille haec dēpositā tandem formīdine fātur: Cūncta equidem tibi, rēx, fuerit quodcumque, fatēbor vēra, inquit, neque mē Argolicā dē gente negābō; hoc prīmum; nec, sī miserum Fortūna Sinōnem fīnxit, vānum etiam mendācemque improba finget. Fandō aliquod sī forte tuās pervēnit ad aurīs Bēlīdae nōmen Palamēdis et incluta fāmā glōria, quem falsā sub prōditiōne Pelasgī īnsontem īnfandō indiciō, quia bella vetābat, dēmīsēre necī, nunc cassum lūmine lūgent: illī mē comitem et cōnsanguinitāte propinquum pauper in arma pater prīmīs hūc mīsit ab annīs. Dum stābat rēgnō incolumis rēgumque vigēbat conciliīs, et nōs aliquod nōmenque decusque gessimus. Invidiā postquam pellācis Ulixī, haud ignōta loquor, superīs concessit ab ōrīs, afflīctus vītam in tenebrīs lūctūque trahēbam, et cāsum īnsontis mēcum indignābar amīcī. Nec tacuī dēmēns, et mē, fors sī qua tulisset, sī patriōs umquam remeāssem victor ad Argōs, prōmīsī ultōrem et verbīs odia aspera mōvī. Hinc mihi prīma malī lābēs, hinc semper Ulixēs crīminibus terrēre novīs, hinc spargere vōcēs in volgum ambiguās et quaerere cōnscius arma. Nec requiēvit enim, dōnec Calchante ministrō... Sed quid ego haec autem nēquīquam ingrāta revolvō? Quidve moror? Sī omnīs ūnō ōrdine habētis Achīvōs, idque audīre sat est, iamdūdum sūmite poenās: hoc Ithacus velit, et magnō mercentur Atrīdae. Tālibus ōrābat dictīs ārāsque tenēbat, cum sīc ōrsa loquī vātēs: Sate sanguine dīvum, Trōs Anchīsiadē, facilis dēscēnsus Avernō; noctēs atque diēs patet ātrī iānua Dītis; sed revocāre gradum superāsque ēvādere ad aurās, hoc opus, hic labor est. Paucī, quōs aequus amāvit Iuppiter aut ārdēns ēvēxit ad aethera virtūs, dīs genitī potuēre. Tenent media omnia silvae, Cōcȳtosque sinū lābēns circumvenit ātrō. Quod sī tantus amor mentī, sī tanta cupīdō, bis Stygiōs innāre lacūs, bis nigra vidēre Tartara, et īnsānō iuvat indulgēre labōrī, accipe quae peragenda prius. Latet arbore opācā aureus et foliīs et lentō vīmine rāmus, Iūnōnī īnfernae dictus sacer; hunc tegit omnis lūcus et obscūrīs claudunt convallibus umbrae. Sed nōn ante datur tellūris operta subīre, auricomōs quam quī dēcerpserit arbore fētūs. Hoc sibi pulchra suum ferrī Prōserpina mūnus īnstituit. Prīmō āvolsō nōn dēficit alter aureus, et similī frondēscit virga metallō. Ergō altē vestīgā oculīs et rīte repertum carpe manū. Namque ipse volēns facilisque sequētur, sī tē fāta vocant; aliter nōn vīribus ūllīs vincere nec dūrō poteris convellere ferrō. Praetereā iacet exanimum tibi corpus amīcī, heu nescīs, tōtamque incestat fūnere classem, dum cōnsulta petis nostrōque in līmine pendēs. Sēdibus hunc refer ante suīs et conde sepulchrō. Dūc nigrās pecudēs; ea prīma piācula suntō. Sīc dēmum lūcōs Stygis et rēgna invia vīvīs aspiciēs. Dīxit, pressōque obmūtuit ōre. Quis procul ille autem rāmīs īnsignis olīvae sacra ferēns? Nōscō crīnīs incānaque menta rēgis Rōmānī, prīmam quī lēgibus urbem fundābit, Curibus parvīs et paupere terrā missus in imperium magnum. Cui deinde subībit ōtia quī rumpet patriae residēsque movēbit Tullus in arma virōs et iam dēsuēta triumphīs agmina. Quem iuxtā sequitur iactantior Ancus, nunc quoque iam nimium gaudēns populāribus aurīs. Vīs et Tarquiniōs rēgēs animamque superbam ultōris Brūtī fascēsque vidēre receptōs? Cōnsulis imperium hic prīmus saevāsque secūrēs accipiet, nātōsque pater nova bella moventīs ad poenam pulchrā prō lībertāte vocābit, īnfēlīx. Utcumque ferent ea facta minōrēs, vincet amor patriae laudumque immēnsa cupīdō. Quīn Deciōs Drūsōsque procul saevumque secūrī aspice Torquātum et referentem signa Camillum. Illae autem, paribus quās fulgere cernis in armīs, concordēs animae nunc et dum nocte premuntur, heu quantum inter sē bellum, sī lūmina vītae attigerint, quantās aciēs strāgemque ciēbunt, aggeribus socer Alpīnīs atque arce Monoecī dēscendēns, gener adversīs īnstrūctus Eōīs! Nē, puerī, nē tanta animīs adsuēscite bella, neu patriae validās in vīscera vertite vīrīs. Tūque prior, tū parce, genus quī dūcis Olympō, prōice tēla manū, sanguis meus! Ille triumphātā Capitōlia ad alta Corinthō victor aget currum, caesīs īnsignis Achīvīs. Ēruet ille Argōs Agamemnoniāsque Mycēnās ipsumque Aeacidēn, genus armipotentis Achillī, ultus avōs Troiae templa et temerāta Minervae. Quis tē, magne Catō, tacitum aut tē, Cosse, relinquat? Quis Gracchī genus aut geminōs, duo fulmina bellī, Scīpiadās, clādem Libyae, parvōque potentem Fabricium vel tē sulcō, Serrāne, serentem? Quō fessum rapitis, Fabiī? Tū Maximus ille es, ūnus quī nōbīs cūnctandō restituis rem. Excūdent aliī spīrantia mollius aera, crēdō equidem, vīvōs dūcent dē marmore voltūs, ōrābunt causās melius, caelīque meātūs dēscrībent radiō et surgentia sīdera dīcent: tū regere imperiō populōs, Rōmāne, mementō. Hae tibi erunt artēs: pācisque impōnere mōrem, parcere subiectīs et dēbellāre superbōs. Quintus Horatius Flaccus, 65 to 8 BC, is considered the greatest of Roman lyric poets. He brings to his verse the skillful adaptation of complicated Greek metrical forms. In addition to his odes and epodes, we have his satires, epistles, and Carmen Saeculare. We have selected some of his best-known odes. The first is a hymn to the joys of the passing moment, composed in his country villa, with a glimpse of snow-covered Mount Soracte, frozen streams and snow-laden trees, a good cup of wine, and the soft laughter of girls in the far corner. The second is an admonition to a ship, thought to be symbolical of the Roman ship of state, to avoid the dangers that beset it and steer a direct course toward its manifest destiny. Next comes a statement to the effect that a man of pure life need fear nothing. Even if he chances upon wolves, as the poet did, they leave him unharmed. And why not? He was singing of his beloved Lalage, and will always sing of her, wherever he may be. The fourth selection is in more pessimistic vein. Addressed to his friend Postumus, it reminds him that the years roll on, and that we must all grow old and die. It is vain to flee from dangers, nor will anything serve to ward off death. The next selection is a proud claim to immortality based upon the poet's literary achievements. His monument is grander and more enduring than bronze or the pyramids, and will weather the storms of the ages, for it is built on the most solid of foundations. The final selection, dedicated to his patron Maecenas, tells of the varied tastes and preferences of men. As for the poet, he only wants to sing his verses. Vidēs ut altā stet nive candidum Sōracte, nec iam sustineant onus silvae labōrantēs, gelūque flūmina cōnstiterint acūtō. Dissolve frīgus ligna super focō largē repōnēns, atque benignius dēprōme quadrīmum Sabīnā, ō Thaliarche, merum diōtā. Permitte dīvīs cētera, quī simul strāvēre ventōs aequore fervidō dēproeliantēs, nec cupressī nec veterēs agitantur ornī. Quid sit futūrum crās, fuge quaerere, et quem fors diērum cumque dabit, lucrō adpōne. Nec dulcēs amōrēs sperne, puer, neque tū choreās, dōnec virentī cānitiēs abest mōrōsa. Nunc et campus et āreae lēnēsque sub noctem susurrī compositā repetantur hōrā. Nunc et latentis prōditor intimō grātus puellae rīsus ab angulō pignusque dēreptum lacertīs aut digitō male pertinācī. Ō nāvis, referent in mare tē novī flūctūs. Ō quid agis? Fortiter occupā portum. Nōnne vidēs ut nūdum rēmigiō latus et mālus celerī saucius Āfricō antemnaeque gemant, ac sine fūnibus vix dūrāre carīnae possint imperiōsius aequor? Nōn tibi sunt integra lintea, nōn dī, quōs iterum pressa vocēs malō. Quamvīs Pontica pīnus, silvae fīlia nōbilis, iactēs et genus et nōmen inūtile, nīl pictīs timidus nāvita puppibus fīdit. Tū, nisi ventīs dēbēs lūdibrium, cavē. Nūper sollicitum quae mihi taedium, nunc dēsīderium cūraque nōn levis, interfūsa nitentēs vītēs aequora Cycladas. Integer vītae scelerisque pūrus nōn eget Maurīs iaculīs neque arcū nec venēnātīs gravidā sagittīs, Fusce, pharetrā, sīve per Syrtīs iter aestuōsās, sīve factūrus per inhospitālem Caucasum, vel quae loca fābulōsus lambit Hydaspēs. Namque mē silvā lupus in Sabīnā, dum meam cantō Lalagēn et ultrā terminum cūrīs vagor expedītīs, fūgit inermem, quāle portentum neque mīlitāris Daunias lātīs alit aesculētīs, nec Iubae tellūs generat, leōnum ārida nūtrīx. Pōne mē pigrīs ubi nūlla campīs arbor aestīvā recreātur aurā, quod latus mundī nebulae malusque Iuppiter urguet. Pōne sub currū nimium propinquī sōlis in terrā domibus negātā: dulce rīdentem Lalagēn amābō, dulce loquentem. Nunc est bibendum, nunc pede līberō pulsanda tellūs, nunc Saliāribus ōrnāre pulvīnar deōrum tempus erat dapibus, sodālēs. Antehāc nefās dēprōmere Caecubum cellīs avītīs, dum Capitōliō rēgīna dēmentīs ruīnās fūnus et imperiō parābat, contāminātō cum grege turpium morbō virōrum, quidlibet impotēns spērāre fortūnāque dulcī ēbria. Sed minuit furōrem vix ūna sōspes nāvis ab ignibus, mentemque lymphātam Mareōticō redēgit in vērōs timōrēs Caesar, ab Ītaliā volantem rēmīs adurguēns, accipiter velut mollēs columbās aut leporem citus vēnātor in campīs nivālis Haemoniae, daret ut catēnīs fātāle mōnstrum. Quae generōsius perīre quaerēns nec muliebriter expāvit ēnsem nec latentēs classe citā reparāvit ōrās. Ausa et iacentem vīsere rēgiam voltū serēnō, fortis et asperās tractāre serpentēs, ut ātrum corpore conbiberet venēnum, dēlīberātā morte ferōcior. Saevīs Liburnīs scīlicet invidēns prīvāta dēdūcī superbō nōn humilis mulier triumphō. Ēheu fugācēs, Postume, Postume, lābuntur annī, nec pietās moram rūgīs et īnstantī senectae adferet indomitaeque mortī. Nōn sī trecēnīs, quotquot eunt diēs, amīce, plācēs inlacrimābilem Plūtōna taurīs, quī ter amplum Gēryonēn Tityonque trīstī compescit undā, scīlicet omnibus, quīcumque terrae mūnere vēscimur, ēnāvigandā, sīve rēgēs sīve inopēs erimus colōnī. Frūstrā cruentō Mārte carēbimus frāctīsque raucī flūctibus Hadriae, frūstrā per autumnōs nocentem corporibus metuēmus Austrum. Vīsendus āter flūmine languidō Cōcȳtus errāns et Danaī genus īnfāme damnātusque longī Sīsyphus Aeolidēs labōris. Linquenda tellūs et domus et placēns uxor, neque hārum, quās colis, arborum tē praeter invīsās cupressōs ūlla brevem dominum sequētur. Absūmet hērēs Caecuba dignior servāta centum clāvibus et merō tinguet pavīmentum superbō, pontificum potiōre cēnīs. Exēgī monumentum aere perennius rēgālīque sitū pȳramidum altius, quod nōn imber edāx, nōn Aquilō impotēns possit dīruere aut innumerābilis annōrum seriēs et fuga temporum. Nōn omnis moriar, multaque pars meī vītābit Libitīnam; usque ego posterā crēscam laude recēns, dum Capitōlium scandet cum tacitā virgine pontifex. Dīcar, quā violēns obstrepit Aufidus et quā pauper aquae Danaus agrestium rēgnāvit populōrum, ex humilī potēns, prīnceps Aeolium carmen ad Italōs dēdūxisse modōs. Sūme superbiam quaesītam meritīs et mihi Delphicā laurō cinge volēns, Melpomenē, comam. Maecēnās atavīs ēdite rēgibus, ō et praesidium et dulce decus meum, sunt quōs curriculō pulverem Olympicum collēgisse iuvat, mētaque fervidīs ēvītāta rotīs palmaque nōbilis terrārum dominōs ēvehit ad deōs. Hunc, sī mōbilium turba Quirītium certat tergeminīs tollere honōribus; illum, sī propriō condidit horreō quidquid dē Libycīs verritur āreīs. Gaudentem patriōs findere sarculō agrōs Attalicīs condiciōnibus numquam dēmoveās, ut trabe Cypriā Myrtōum pavidus nauta secet mare. Luctantem Īcariīs flūctibus Āfricum mercātor metuēns ōtium et oppidī laudat rūra suī; mox reficit ratēs quassās, indocilis pauperiem patī. Est quī nec veteris pōcula Massicī nec partem solidō dēmere dē diē spernit, nunc viridī membra sub arbutō strātus, nunc ad aquae lēne caput sacrae. Multōs castra iuvant et lituō tubae permixtus sonitus bellaque mātribus dētestāta. Manet sub Iove frīgidō vēnātor tenerae coniugis immemor, seu vīsa est catulīs cerva fidēlibus, seu rūpit teretēs Marsus aper plagās. Mē doctārum hederae praemia frontium dīs miscent superīs, mē gelidum nemus Nymphārumque levēs cum Satyrīs chorī sēcernunt populō, sī neque tībiās Euterpē cohibet nec Polyhymnia Lesbōum refugit tendere barbiton. Quod sī mē lyricīs vātibus īnserēs, sublīmī feriam sīdera vertice. We have used for these recordings the so-called church pronunciation of Latin current in the Roman Catholic Church, and particularly in Vatican and Italian circles. This pronunciation is believed to be a fairly exact reproduction of the vulgar Latin pronunciation current in the spoken tongue of Italy, and possibly of other Romance countries, from the 4th to the 7th or 8th centuries of the Christian era, before the Romance vernaculars began to appear. It is therefore a legitimate pronunciation of the Latin tongue, though not the best by classical standards. The chief divergences between it and the classical language spoken in the cultured circles of the late Republican and early Imperial period, 1st century BC and 1st century AD, are the following. One, the use of a stress accent instead of the musical pitch recommended by the Roman grammarians. Two, the consequent obliteration of classical vowel quantities, with the shortening of long vowels in unstressed syllables and the lengthening of short vowels in stressed syllables. But the quality, open or close, of the classical vowels remained unchanged. Three, the reduction of the diphthong ae, classically pronounced like the i of English fine, and of the diphthong oe, pronounced like the oi of oil, to open or closed e. Four, the palatalization of c and g, which were invariably velar sounds in the classical tongue, before the front vowel sounds e, i, ae, and oe. This means that in these positions, a k sound became a ch sound, and a g sound, like that of the English go, became a j sound, as in English jet. Five, the change of v, classically pronounced like English semivowel w, to the dentolabial fricative sound current in present-day Italian or English v. Six, the shift of ti before a vowel from the sound of ti to that of tsi, iustitia to iustitia. In most other respects, the classical and the church pronunciation are believed to coincide. There is even in the church pronunciation the restoration of final m and initial h, which the scansion of Latin verse and other evidence indicate were very lightly, if at all, pronounced in the most cultured classical speech. Our justification for using the late church pronunciation rather than the classical, the latter would be contemporaneous with our excerpts, is that the church pronunciation is still alive and in full spoken use, while the classical does not appear today save in an occasional classroom. It is of interest to note that as Latin ceased to be the spoken popular tongue and became more and more an artificial convention or a scholarly koine, each country imparted to the pronunciation of Latin its own individual flavor, derived from its own vernacular usage. What would have been Cicero to the classical speaker became Cicero to the Italian, Cicero to the Frenchman, Cicero to the Spaniard, Cicero to the German, Cicero to the English speaker. The Italian usage, however, represents an unbroken tradition, both geographically and ecclesiastically, and is the one that most probably approximates popular Latin usage about the time of the redaction of the Vulgate, around 400 AD.